ꞌMự ꞌnị ꞌlớ khỏi ꞌló lo. Tứn ꞌchạu hảư ꞌchớ ꞌló ꞌnọng ꞌnhắng dú tốc ꞌcứ ꞌmướng ꞌló ꞌnị. Nên ꞌếm ꞌmẹ ꞌnị quán anh ꞌló ꞌhặc sương, sốp sương ꞌcọ ꞌếm khé hé thưởng đu hên. ꞌSịn đu chắng cố gắng khay ꞌhướn đu kẻ ꞌhế ꞌmứa ꞌcọ đảy ꞌnị. Đu ꞌchớ ꞌnọ ꞌmá ꞌhọt sân lán, ꞌchớ ꞌpịk khảu ꞌmá ꞌtáng ꞌnặm ꞌmá khay ꞌlạ ꞌếm ꞌló ꞌlạ kéng ꞌí ꞌló ꞌlạ pên ꞌmá đu ꞌChiếng Khương. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌMướng ꞌHung. ꞌChớ ꞌnọ khay tên tuổi, tên ꞌếm, ꞌsướng ꞌva ꞌí ꞌló khỏi ꞌchớ báu ꞌhụ, ꞌquá ꞌnặn ꞌnớ ꞌphắn ꞌló ꞌlạ ꞌếm ꞌló khé hảư hưng điêu. Hên khổ ꞌếm ꞌcọ khé, hên sướng ꞌếm ꞌcọ khé, khắp ꞌva ꞌí ꞌnạ. ꞌSịn khắp ꞌva khay ꞌlum ꞌmá ꞌhọt ꞌếm, khắp ꞌva ꞌí. ꞌLụk ꞌcọ báu, thứ ba khé ꞌnọ điêu tên số điện thoại ꞌló hé ꞌmẹ. ꞌChiếng Khương ꞌsịn thôi ꞌnị, ꞌí ꞌChiếng Khương ꞌnị ꞌlạ ꞌhế ꞌhụ tên ꞌếm. ꞌSịn khay ꞌếm ꞌmẹ ꞌnị ꞌếm tên ꞌchư săng ꞌnị ꞌếm? Tên là ꞌchư Mái. ꞌChư Mái ꞌchư, chắng báu lán cái ꞌếm ủ ꞌhưi. ꞌLụk bá cốc ꞌhưi. ꞌChư ꞌmự ꞌhưi ꞌchư ꞌnị ꞌlụk cốc ꞌnị. ꞌChớ ꞌpị ꞌnị đảy ꞌto ꞌlạ tuổi? ꞌPị ꞌnị là 75 rồi. 75 đi. 75 rồi đấy. 75 rồi đấy. Ba ꞌếm ꞌcọ ꞌmưa đi ꞌnớ khỏe đé ꞌnạ. 75 đi rồi đấy. ꞌCọ ꞌí đé, ꞌí tên ꞌcọ ꞌí ꞌnọng. ꞌÍ đé. Tên ꞌí. Từ sớm chắc là ꞌếm ꞌcọ hảư ꞌnạ. Sớm tuần. Sớm tuần. Sớm tuần. Nhắm sớm tuần. Nhắm sớm tuần. ꞌChớ ꞌnọng ꞌcọ mảng ꞌcọ ꞌmía, ꞌchớ ꞌmưa đi ꞌcọ ꞌhụ mổ é, ꞌchớ ꞌcọ chắng khay ꞌcọ căn ꞌnọng ꞌmá ꞌdụ ꞌmá dám, khay ꞌmưa ꞌhướn ꞌhung dảo ꞌcọ ꞌmí săng ꞌhung sia ꞌnọ. Cảm ơn ꞌnọng rất là ꞌnị ꞌnạ, khay ꞌmưa ꞌdụ ꞌmá dám. ꞌNọng ꞌcọ ꞌmí săng ꞌmá sỏng ꞌmá ꞌnhó. Bả ꞌnọi ꞌmưa ꞌếm cắp ꞌva ꞌí ꞌlới ꞌmưa ꞌdụ ꞌmá dám, ꞌchí ꞌnọng ꞌlạ hao ꞌva ꞌmá ꞌlạ nả, ꞌlạ ta lai thôi. Thứ nhất, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá dám é, thứ song ꞌnớ ꞌnọ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌmí ꞌpó ꞌcó é ꞌnọ. Chắng ꞌmá sưn ꞌngớn ꞌhao ꞌpó khen ꞌchớ é ꞌnọ. ꞌPó ꞌnớ ꞌnạ ꞌmá, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí ꞌmá ꞌnạ. ꞌLạ ꞌmí ꞌchí sưn khỏi khát ꞌnị, ꞌngớn khát ꞌnị. ꞌLạ ꞌpó khen ꞌpó ꞌcó, ꞌngớn ꞌhao ꞌngớn mẳn, ꞌcọ ꞌmí ꞌmá khay hảư ꞌnọng ꞌchái ꞌlụk ꞌchưa ꞌnị. Khay ꞌngai ꞌmá ꞌnị ꞌlạ ꞌláng ꞌlụk ꞌngớn khỏi ꞌnọ. ꞌÍ ꞌló ꞌlạ ꞌngớn quán, ꞌngớn quán, ꞌngớn quán ꞌlụk ꞌchái ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnọn hỉ. ꞌMá ꞌnọng pi ꞌcọ ꞌmí ꞌnớ, ꞌmí ꞌpú ꞌchạu ꞌlạ ꞌmá hảư ꞌtẹ ꞌngớn khỏi, ꞌcọ ꞌva ꞌngớn ủ ꞌhưi, ꞌngớn ꞌhung. ꞌNọng sau ꞌchớ ꞌnọn hỉ hảo ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Khỏi khát ꞌngớn khát ꞌcợn, sau quảng cáo ꞌnị ꞌquá. Báu khen ꞌpó ꞌcó. ꞌChớ ꞌnị ꞌquá ꞌchí sưn mết. ꞌChớ ꞌnị ꞌlạ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌngớn ꞌhao ꞌngớn mẳn ꞌmá khay hảư ꞌnọng ꞌchái sau. Sưn ꞌhứ dớp tá cao ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Tá ꞌhứ ꞌcọ ꞌtố đaư. Khay ꞌchí ꞌnị ꞌí ꞌnhắng ꞌcợn đỏ ꞌnọng ꞌếm ꞌmá, ꞌlum ꞌmá ꞌhọt ꞌếm. Khéng ꞌmá ꞌhọt ꞌí ꞌló ꞌlum ꞌlắm ꞌcọ ꞌcốn ti khen khen, hảư ꞌcốn ꞌtếng khen đi tai ꞌháu đé. Ta ꞌhại ꞌlum ꞌlắm ꞌcọ au khửn hảư sau đé, đi ꞌlum ꞌcọ au khửn hảư đé. Khăm ꞌva ꞌlum ꞌlắm ꞌló lỏng. ꞌLum au ꞌtẹ ti ꞌtẹ, pá ꞌtẹ, ꞌcốn ꞌcọ ꞌhại ꞌnéo đaư ꞌtẹ. Ngày báu ngày đêm khiẻo lui nẳng é, ꞌpá đêm ꞌcọ ꞌchí mết ꞌsáo ꞌchiếng ꞌngớn báu ꞌếm ꞌquá kiẻng cát ꞌchọ ꞌcọ ꞌchí khổng ꞌva ꞌlum hảư ꞌcọ ꞌdệt. ꞌHại ải ꞌếm mết ꞌnọ. Hả? ꞌMắn chắng ꞌmí ꞌtáng. ꞌNị. ꞌGiăn ꞌnọt au ꞌvạy thôi. Số chong số. Sau ꞌcọ ꞌvạy khiẻo ꞌmắn háng ꞌchương ꞌpá đêm chăm ꞌchí ꞌnạ ꞌsịn khăm ꞌva ꞌlum ꞌcọ ꞌvạy. Ủa, ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn, ꞌcọ ꞌmí ꞌngớn. ꞌCọ pên tam ꞌsịn ꞌlới, ꞌcọ pên tam ꞌsịn. Hảư ꞌmá ꞌhọt ꞌếm, ꞌcọ ꞌhọt ꞌí ꞌló. Hảư ꞌmẹ ꞌlum ꞌló ꞌlạ cố gắng ꞌtố ꞌmuôn hảư ꞌlum ꞌhại. Hảư ꞌpi ꞌnọng té. ꞌẾm ꞌnớ ꞌhụ ꞌmá ꞌnạ ꞌvạy ꞌmuôn ꞌnạ. Pên ꞌmẹ ꞌlum ꞌchớ đảy pha ꞌsị căn ꞌcọ. Lé. Chăm ꞌchớ ứn ꞌnặn ngắm pên ꞌnưa ꞌmá ꞌchí khắp ꞌtẹ khắp ꞌphướng khắp ꞌmá hên ꞌnọng ꞌmá kem ꞌmắn ꞌnhắng. ꞌMắn ꞌnhắng hả ꞌnưa pên ꞌnặn ꞌnưa ꞌtảu sông chaư lai ꞌnị ꞌmắn ꞌnhắng ꞌnưa ꞌếm mết bình tĩnh ꞌsướng ꞌva ꞌnạ. Chắc ꞌva. Lai, pên ꞌnạ ꞌtạu ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Tắc chao ꞌmắn ꞌnị. Ôi, khắp ꞌcọ sạp ꞌnị. Cái năm choi sáng có cái này này. Ôi, ăn đi bác ꞌnị bác tô, đeo ꞌchí ꞌmuôn chaư ꞌcọ ꞌnọng ꞌlạ. ꞌSịn ꞌquá ꞌnọng ꞌlạ, ꞌlụk lắc ꞌmá dám ꞌnị. Ôi, ꞌmí ơi, ꞌpi ꞌcọ chắng hê ꞌmá ꞌchang ꞌtan, ta ꞌquám ꞌmuôn ꞌmá hảư ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Ôi, báu chả đeo ơi, ꞌchí ꞌva hê báu cứ sương ꞌnọng ꞌpéng phông ꞌván, ꞌsịn ꞌmá ư ꞌngoá ꞌsứ ꞌnứ ꞌcốn cai. ꞌPi ꞌpéng ꞌcọ phó ꞌlế cuông mảng ꞌnọng ơi, hên ꞌto ꞌmạy rút sảng, ꞌlế điêu ꞌnọng ꞌpi ꞌlạ, ꞌcọ ꞌcọ ngắm pay ꞌmứ ꞌnọ ꞌsúm ơi. ꞌSới ꞌsới ꞌlạ, ꞌhặc ơi, ꞌnọng chắng hê ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌmuôn chaư ꞌéng ꞌcợn ꞌmá ꞌnị. ꞌPi ngắm chẻng, báu ꞌkiu ꞌngớn ꞌva ꞌláng phăn ꞌmá ꞌnị, ꞌkhạy ꞌnị chắng hê hên. ꞌSúm ꞌpi ꞌpéng ꞌnớ ꞌmá póng thong hôn ꞌhuôn quê dảo, ăn ꞌnị đa ꞌquá ꞌnọng chắng phăn Căn sú phao ải khí xe côn ꞌmặc ꞌva ꞌpéng ới. Khay ꞌnị ꞌchớ ổ ꞌtẹ ꞌchí khék pên ꞌpi ꞌnhính ꞌquá, ꞌtứ ꞌtố ꞌmuôn ꞌtẹ ꞌchí pên ꞌnọng ꞌmá ꞌlạ ꞌquá ꞌnọ. Sính ꞌtẹ ꞌnọng ꞌlạ, ꞌnọng ới, bái ꞌmuôn ꞌhua ꞌchư ꞌnọng a. Khay ꞌnị đé hên ꞌpi ꞌpéng ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn, ꞌlẹo ꞌsớ ꞌva đảy khắm ꞌngớn tỉ, ꞌngớn ban đai ꞌtứ ꞌmá thủng ꞌcứn đé. Cá ba dản ꞌto ꞌmá sia củng, ꞌpi ꞌpéng ꞌmắn phóng đảy ꞌchoi máư lo. Khay ꞌnị ꞌmá póng căm ꞌmướng ꞌhung ꞌlẹo ꞌpi lả, ꞌcọ ꞌva ꞌmá ꞌdệt ꞌlá lai ꞌsướng săng ꞌva ꞌngớn ới. ꞌMá ꞌsướng ꞌcứn đé lả, ꞌhặc ới, sai ꞌsướng ới ꞌnọ. Ôi, ꞌmá póng ꞌchướng căng sông ꞌmá ꞌnọng ꞌpéng ꞌnớ, ải ꞌcọ ꞌmá ꞌdệt ꞌlá lai ꞌlụk săng ꞌquá ꞌná ꞌnọ ꞌtạu. ꞌCướng ꞌpi lả ꞌnhá lắp ꞌmá sia săng ꞌnớ ải ꞌnớ. Hăn ꞌnị ꞌná ꞌpi lả ới, ꞌmá ꞌchớ sau ꞌnớ ꞌpi lả, ꞌcọ ꞌva ꞌchăm ꞌquám nả ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌná sung ꞌnọng ới ꞌnọ. Hả ꞌva sung ải ꞌmá ꞌchớ sai kéng ꞌchớ ải ꞌlẹo ꞌchọ ꞌmí ꞌquám ꞌtặc kéng ꞌtuông sính máư. ꞌCọ ꞌva ꞌquám ꞌtặc ꞌlẹo ꞌpi lả ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí so cai. Hăn ꞌva ꞌquám nả ꞌlẹo ꞌpi ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí so khảm máư ꞌnớ ꞌpi lả, sai ꞌcọ ꞌnhính ới. ꞌQuám đa ꞌchí ꞌmuôn đé ꞌnọng lả, ꞌcoi ꞌnhói sai ꞌsướng ới ꞌnọ. Hả ôi, kháo đaư ꞌpi ꞌchí ꞌtạu Hà Nội sả lọt ꞌtáng cai ꞌsứ đé ải ới, kháo đaư ải ꞌchí pay phủ phướng đai căm ꞌsứ đé ꞌnọ. Kháo đaư ꞌpi ꞌcứ ꞌtạu khai ca đa ꞌmuôn ban lai ꞌsướng ꞌmá ꞌpi lả ꞌnạ, lang ꞌchốm ꞌnhính ới. ꞌSới ꞌsới lả, ꞌhặc ới, chắng ꞌhê ꞌmá chang tản song ꞌnhó ꞌcứn đé, chang tản sam ꞌnhó ꞌcứn đé. Khay ꞌnị ꞌchí ꞌchú hảư ꞌpi lả kéng ꞌva sai ꞌcọ ới, pay can ꞌhướn bát ꞌnớ ꞌpi ꞌpéng ꞌnớ ꞌnọ. Hăn ꞌva pay khai đảy ꞌhướn bát ꞌnớ ꞌpi lả ới, sai chaư ꞌnhính ꞌnạ ới. Ta ꞌsứ đaư ꞌchí đảy ꞌchoi lăng chaư ꞌpi ꞌva ꞌtẹ ú, sai ꞌsướng ới ꞌnọ. Ôi, ꞌpi ꞌpéng ới, chắng ꞌcoi đảy ꞌngớn hua pom té ꞌmưa pang cai ên ới, sai ꞌcọ ꞌnọng ꞌnạ. Hăn ꞌva ải pay khai ꞌlẹo ꞌcoi đảy ꞌngớn hua nam hún ꞌcốn sắc ꞌtạu sính ꞌnạ. Ải Dúng ới, ꞌpi chắng ꞌhê chang sáo au khong tép pảu au bay ꞌlới phủ păn ꞌmá ꞌcứn đé, sai ꞌcọ ꞌnhính ới. Chắng ꞌhê ꞌmá chang tản song ꞌsướng ꞌcứn đé, chang tản sam ꞌsướng ꞌcứn đé ꞌvới. Hả ꞌva pên ꞌcốn ꞌmá ók sính khót ꞌchớ đaư ꞌtẹ, ꞌpi ải Dúng ới, ꞌpi chắng ꞌdọi chắng ꞌhụ thung đắc lai ꞌluống ꞌcứn đé. Hăn ꞌva ꞌcốn cuông ꞌmướng ꞌmí phaư ꞌchớ ꞌhướn ꞌsứa, ꞌpi ải ꞌcọ đảy lỏ ꞌquá ꞌchí ꞌdọi ꞌchí khăn ꞌpi lả ꞌchí ꞌnớt phung ꞌlung lỏ ꞌquá, sai chaư ꞌnhính ới. ꞌSới ꞌsới, ꞌhặc ới, khuôn chá ꞌtẹ báu ꞌmí ăn ꞌlạ ꞌchí ꞌdọi ꞌchí lák khửn ꞌchưa ꞌnị. Thôi ꞌmí ꞌnga ꞌmí ꞌngới, ꞌme ók lả sính ꞌchu khăn ta ꞌchớ đaư đé, ꞌme ꞌếm ải ók sính khót ꞌchớ đaư ꞌtẹ. Hả ꞌva ꞌme ók lả sính ban chang tắt lả lai ꞌquá ꞌnạ. ꞌPi ải ới, chắng ꞌhê pên ꞌcốn chai nẳng ꞌmướng Nam Định, ꞌsướng ꞌcứn đé ꞌpi lả ꞌnạ, lang ên ꞌnhính ới. Ôi, ꞌmự ꞌnhắng ꞌnọi ꞌvặn ꞌme ꞌếm ải đang kin khảu ꞌquá lóng chaư tăn ꞌlới ꞌnị ꞌnọng ới, ải ꞌmứng ꞌnạ. Hăn ꞌnị ꞌpi hả ꞌdọi kéng ꞌhụ ꞌlẹo ꞌcốn cá bản, sính ꞌnọng ꞌcọ ꞌme ꞌcọ pháư ꞌmón hên ꞌnị ꞌpi ới ꞌnọng. Hăn ꞌva ꞌcốn dú phường dú ꞌmướng pháư ꞌcọ pháư ꞌmón hên chẻng ꞌmá ꞌnọ. Khay ꞌnị ꞌpi ꞌhặc lả lục lắc ꞌmá dản ꞌnhính ới. Chắng ꞌhê ꞌmá đảy ꞌnhính ꞌmuôn lo ꞌmá ꞌcứn đé ꞌnọ. ꞌPi ꞌhặc lả, ta ải Dúng ới, chắng ꞌcoi khắp lả, ꞌcoi ꞌtoi ăn đaư ꞌchí ꞌmuôn ꞌlẹo hảư ꞌpi ꞌpéng khăng nẳng, ꞌcoi đaư ꞌchí. Rồi, ꞌchí ꞌkhăn ꞌlẹo ꞌnọng lả, ꞌpi ꞌchưa ꞌcoi sứp ꞌnắm pay ꞌnớ ꞌnọng ꞌhặc lả, ꞌpi ꞌchưa ꞌtếng cá song ꞌcốn à. ꞌMá ꞌmuôn ꞌcứn đi lả, ꞌmính ơi, sai sương ơi ꞌnọ. Khắp ép piếng ꞌnớ. Cá song ai. ꞌCắn ꞌnọng song pép ơi, ꞌpi ꞌpo ꞌme ꞌnớ, êm ꞌnớ. Khắp ꞌva ꞌchớ khắp ꞌtẹ ꞌchí pên ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọ, ꞌmá chắng sương ꞌchí ꞌlớng ꞌnị, pên ꞌí pên ái ꞌdọn khắp ꞌva ꞌcọ ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ, thông cảm ꞌmí ꞌva. Ăn ꞌnị ꞌna lả. Ái ơi, sá ꞌlạ ꞌmá hên, ꞌtọ ái ơi. Ôi, ꞌnọng ơi, ái chắng ꞌhê ꞌmá đảy ꞌnghín căm ơn lả, ꞌmính ꞌnọng ꞌcốn đi cai, ꞌquá ꞌcứn đi sai sương ái ơi ꞌnọ. Hẳn ꞌva ꞌpắn khó tản tó ꞌpi lả, sương ꞌnọng ꞌmứng ꞌcọ ꞌva ái ꞌlống chaư đi, ꞌsứ đi sai sương ái ơi. Ôi, ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌnị ꞌtẹ ái ꞌcọ khảu ꞌhọt phông ꞌquan ꞌnọng sá ꞌlạ ꞌmá ꞌlám ꞌtẹ ꞌnị ꞌpéng ꞌnọ. ꞌMự ꞌnị ái chắng ꞌhê đảy ꞌhê ꞌmá tham quan ꞌhọt ꞌhướn phung ꞌnọng. Chắng ꞌhê ꞌmá hên lả ꞌpứng ꞌnọng đa phủ quí ꞌlớng sương ꞌnớ đi sai sương ꞌnọ ái ơi. Cá sỏi tong ꞌnọi ꞌtếng phó khen ꞌcọ ꞌmá ꞌnị ái ꞌnọ. ꞌNọng ơi, ꞌto ꞌmự ꞌpi ꞌnọng lả, ꞌquan ꞌnọng ꞌnhắng tỏn au ái ꞌsứ ꞌnị. Khắm ꞌva ꞌlan ꞌpéng ꞌnị ꞌme ꞌếm ơi, ꞌnhắng căm ơn ꞌme ꞌếm ꞌnị, ꞌnhắng ꞌmá tỏn, ꞌcứ tê cáu bản, máư ꞌnặn ꞌnị sai sương ơi ꞌnọ. Hết ꞌnị chắng đảy hên ái ꞌmá ꞌnọ, ꞌpi ơi. Hẳn ꞌva khắm ꞌva phung ꞌnị ơi. ꞌPứng ꞌnọng ꞌmứa tỏn eng, ꞌcứn đi sai chaư hả ơi. Sai sương ꞌpéng ꞌnọ. Ôi, ꞌcắn ꞌnị ꞌmá ꞌhọt bản. Răng ꞌnị ái ꞌchí tham kháo hả, ꞌcốn đi ꞌnớ ꞌpéng ơi ꞌnọ. Bả ꞌquan ꞌnọng sương lả ái. Ăn ꞌva ꞌmá ꞌhọt phường ꞌpéng ꞌnọ, ái ꞌchí tham kháo hả pả. ꞌCắn ꞌnị ꞌmá ꞌhọt căm, phường ꞌnị ꞌchí tham kháo hả lai, ꞌcốn ꞌcọ ꞌnớ lả ơi, sai chaư hả ơi. Chăng khắp đả, chăng ꞌtố ꞌcứn đi ꞌpéng ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng ơi, khảu ꞌmướng ꞌhung ꞌnị ꞌmí lai ꞌcốn ꞌcọ pá ꞌquám bản, ꞌcứn đi sai sương ơi ꞌnọ. ꞌMá ꞌchiếng khong ꞌchiếng cang ꞌnị ꞌhứ, ꞌmí lai ꞌcốn phaư ꞌcọ pá ꞌquám ꞌdội. Phaư ꞌcọ chang pá tỏn, sưng ꞌnọng ꞌpi lả, chang ꞌmá muôn ꞌmá ái chaư, ꞌcứn đi sai chaư ái ơi. Ôi, ꞌmá ꞌhọt đả, ꞌquan ꞌnọng chang ꞌmí pó khen pó ꞌcọ ꞌmá hảư, ꞌcứn đi ái ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌhặc ơi, khay ꞌtẹ ꞌnhắng hí ꞌhọt tảu, ꞌnọng lả ꞌcọ ꞌmá tỏn cang ꞌtáng ái ꞌmướng ꞌnị. Hí ꞌhọt ꞌhướn khám ꞌva ꞌnhắng au ꞌmá ꞌtáng ꞌvẹ nẳng ꞌhướn ꞌquán ꞌcứn đi lả. Ái ơi, báu ꞌmen ꞌva lả chang ꞌdượn, ꞌmí ꞌhướn máư lai lăng ꞌcứn ꞌmá đi kiẻo kín ơ sai sương hả ơi. Ôi, ꞌhướn ꞌcọ tẳng lăng ꞌnọi ꞌtó thóng thiêng ꞌná ꞌnị ái ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng ơi, báu ꞌhướn chang tản ꞌsướng ꞌnọng ꞌquám ꞌmuôn lai, ꞌquám ꞌcứn đế ꞌpéng ới ꞌnọ. Chắc nẳng ta quay ꞌcứn đế. ꞌMưa hương bả ê ải ꞌmứng đế, ê bả hên ꞌcốn pên bả, ải ꞌlạ au ꞌmá ꞌsướng ꞌquá sai sương ới ꞌnọ. Ải ꞌcọ cám ơn ꞌto ꞌpéng ꞌnị báu hên ꞌcốn khó khăn, ê pay ꞌtoi au ꞌnọ. Ăn ꞌtẹ hên ꞌcốn khó khổ, ꞌcọ ꞌhại ải ꞌcọ ính đu sau, ꞌnớ ꞌnị sai sương ải ới. Chăn khăn báu hương chaư pên ải ới ꞌnọ. Khái ꞌnị ꞌmá ꞌhọt phung mú ải, kéng ꞌnọng pi ꞌlạ, chắng ꞌmá ꞌmuôn sai sương, ꞌcứn đế ꞌpéng ꞌnọ. ꞌMá ꞌhọt phung ꞌí ải, kéng ꞌmá phung ải, ꞌcốn ké ꞌnị ꞌhứ chắng ꞌmá ꞌmuôn sai ꞌlạ. Chắng ê ꞌmá ꞌmuôn ꞌnọm ải, ꞌlóm ꞌnọng phủ quí ꞌcốn sương, ꞌcứn đế ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, khái ꞌnị cám ơn đả, ꞌpứng ꞌnọng phủ quí ꞌcốn sương, ꞌcứn đế ꞌpéng ới ꞌnọ. ꞌHịa bả ꞌchớ lắp lo ꞌnọng đả, su ꞌnị báu đảy lắp đua đôn, ꞌsướng ꞌquá ꞌnọng ới, ꞌchớ ꞌnón ꞌtẹ, báu đảy ꞌnón đua đôn. ꞌPưa bả hả đảy, ꞌpưa ꞌnặn ꞌnhắng đảy, ꞌpưa ꞌnặn nả ꞌviạk táng căn. ꞌHê bả su ꞌnị ꞌnhắng đé ꞌpứng lan kéng đên dú ꞌnớ ꞌtếng ꞌmá hăng. ꞌSướng ꞌquá ꞌnọng ới, ꞌnhắng đé pi ꞌhặc lả. ꞌTáng ꞌviạk ꞌnặn ꞌnhắng tỏn ꞌí ꞌchớ, ꞌmá ꞌsướng ꞌquá ꞌnạ sai sương hả ới. Ôi, ꞌnọng ꞌmướng ꞌná ꞌcốn khôm dươn lai ꞌluống lửa ngắm pi ới ꞌnọ. Ăn ꞌtẹ ꞌhặc ới, ꞌnọng ꞌmướng ꞌtẹ ta bả báu hăng đé ꞌnọng đả. Ải ới, ải ꞌcọ hả hăng hua chaư ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị. Ta bả báu ꞌmí ꞌngớn kéng cắm áp phung, hả ꞌnhó chaư tỏn. Hả bả ꞌcú mốc nẳng quảng tỏng, ꞌmá béng păn sau ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đả ải ới. Ôi, ꞌnọng ới, khái ꞌnị ꞌmá ꞌhọt tảu ꞌnọng đả, pi ải ꞌchí so ꞌnhó ꞌto ꞌnị ꞌnọng. ꞌMá ꞌhọt ꞌhướn ꞌnọ, pi ải ꞌchí so ꞌnhó. ꞌChí ꞌchu kha ơ lả, ꞌpứng ꞌnọng phủ quí ꞌcốn đi, ꞌcốn ơ bun păn ơ. Ôi, pi ꞌluột tảu, dam ꞌnọng ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí ꞌmí phúc sam ꞌlới ải ới. Ôi, pi ꞌnọng ới, khái ꞌnị ꞌnọng pi khỏi, hảư ꞌtố mai căn kỉ, khó ꞌtớ ꞌnị. Chộp ꞌnưng ới, kéng ꞌnọng chắng ꞌcọ đé tứm pay ꞌnắm ꞌmá ꞌnớ, ꞌquám ꞌtố ải ꞌlọ ching báu lai, ꞌmí ꞌpái sia ꞌnị. ꞌChí chảu ꞌchu kha ới, kéng ꞌnọng hảư, chộp ꞌnớ đi, thôi ꞌnớ, sai chaư hả ới. Ôi, sương pá téng, ꞌtẹ ꞌchí pên chăn, chăn đé khó pá lả. Pi ꞌchu sia ꞌmí ꞌmướng ꞌnạ, ꞌchí đé ải ới, pi ꞌnạ. ꞌChí ꞌnị ꞌnớ, song sam ꞌcốn ꞌtoi ꞌnhá cắp ꞌsịn ꞌnọ, pi ꞌnọng ới, chắng ꞌcọ đé ꞌviạk dú tơm ꞌmá ꞌnớ ꞌnạ, ꞌkhắm ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ꞌnạ ꞌnớ, Táo pi ꞌnọng ꞌnớ. Táo pi ꞌnọng ꞌnớ. Táo pi ꞌnọng ꞌnớ.